संगवारी हो, अभी 4:30 बजे हे, बाजार ह लगभग लग गे भाई, सब कन के बाजार लग गे हे। अउ ये नोनी मन हमर पुराना ग्राहक हे अउ हमर मन के फेवरेट ग्राहक हे। जतका हमर सब्जी दिखत होही, टमाटर, बंदी गोभी, बरबट्टी, भिंडी, करेला, ज़्यादातर सबो ले 1 किलो लेथे, झोला भरे लागे। 1 किलो बंदी भाजी लिस हे, 1 किलो करेला लिस हे, 1 किलो गोभी लिस हे, 1 किलो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। आज के हमर नया ब्लॉग में आप मन के स्वागत हे। अउ संगवारी हो, अभी मैं बजार आ गे हों अउ दाऊ जी सब्जी मन ला लगावत हे अउ मैं भी लगावन लगूं, काबर कि बंधा लाहे ना, ओला छिले लगही, तेकर वजह से त अभी सब सब्जी ला लगावत हे, निकालत हे। अउ आज न संगवारी हो, हमर गांव बजार में सबसे ज़्यादा आहे मुरई। देख सकथो, वहाँ भी मुरई हवे, एकर भी मुरई हे, अउ ओती भी मुरई हे। अब मुरई के मतलब हमर मरार बाड़ी वाले मन के ना मुरई निकले के ज़्यादा स्टार्ट हो गे। मुरई लाहे, अब ये दे काकी ना, ये दे प्याज भाजी लाहे, मस्त दिखत हे। अब एकर रेट हवे भाई, मगर प्याज भाजी के, पालक भाजी के भी रेट हवे। त दाऊ का का सब्जी लाहे, तेला आप मन ला बता देथों। त रेट ला बता रहे, रेट ला अगर आप मन ला जानना हे, त रोहन सब्जी वाला ब्लॉग में जाहू चैनल में, ओमे देख सकथो एकर रेट के बारे में। तो आप मन ला दिखा बस देथों। आलू हे, बेचे बर लाए हन ते सब्जी मन ला। आलू हे, भांटा हे, थोड़ा सिंगी भांटा बचे हे कल के ना, तेहर हे। करेला हे, करेला एक नंबर हे, मस्त कांटा लगे वाला। अउ भिंडी हे, भिंडी हमर घर के हरे संगवारी हो, मस्त हे, पतला पतला एक नंबर। अउ बरबट्टी हे, अउ थोड़ा सेमी हे, गोभी हे, ओकर बाद पत्ता गोभी, जेला अभी छीलहूँ। अउ ओकर बाद थोड़ा सा टमाटर, टमाटर नी लाहे दाऊ हर रोवा। रेट के देखे पूरा परेशान हो गे। टमाटर के रेट बजार में कम हे अउ मंडी में ज़्यादा हे, तेकर सेती ये ह टमाटर नी लाहे। कल के बचे वाला टमाटर हरे ना, तेला आज बेचही। ते तो लाहूँ कहत रहेस, का नी लास? एक करेट बस लाहूँ किथे। त ठीक हे संगवारी हो, आप मन ब्लॉग में बने रहो। अभी मैं बंधा भाजी के छिलाई करूँ, काबर के ओला निकालना जरूरी हे पत्ता ला। अउ अभी ग्राहक मन आए के शुरू नहीं होए, त आप मन ब्लॉग में बने रहू। अउ सब अभी बजार लगात हे, अपन अपन सब्जी ले दे निकालत हे। 1 घंटा अभी हमन ला एहे लगी बोरी। का? 1 घंटा बंदी भाजी लेहे करे में लगथे। हाँ, छिलई बहुत लगथे। थोड़ा देर बाद। संगवारी हो, अभी 4:30 बजे हे, बाजार ह लगभग लग गे भाई, सब कन के बाजार लग गे हे। अउ ये नोनी मन हमर पुराना ग्राहक हे, अउ हमर मन के फेवरेट ग्राहक हे। जतका हमर सब्जी दिखत होही, टमाटर, बंदी गोभी, बरबट्टी, भिंडी, करेला, ज़्यादातर सबो ले 1 किलो लेथे, झोला भरे लागे। 1 किलो बंदी भाजी लिस हे, 1 किलो करेला लिस हे, 1 किलो गोभी लिस हे, 1 किलो आलू लिस हे, 1 किलो भांटा लिस हे। तो लइका मन, लइका हे मगर सब्जी बहुत लेथे। तो ये संगवारी हो हमर कतना का? दीपावली के बचे वाला कोहड़ा, कोहड़ा जबरदस्त है मगर अभी काट के रखे हूँ। 40 रुपये किलो कोशिश करूँ बेचे के, नहीं बिकी तो 30 में बेचूँ। बंदी भाजी 40 रुपये किलो बेचत हूँ, टमाटर 30 रुपये किलो बेचत हूँ, गोभी 80 रुपये किलो बेचत हूँ, सेमी 30 रुपये पाव बेचत हूँ, बरबट्टी 40 रुपया, 60 रुपये, मतलब 15 रुपये पाव, 40 रुपये ऐसे किलो करके बेचत हूँ। भिंडी घर के 40 रुपये किलो, ग्राहक मन आवत हे। करेला 60 रुपये किलो, अउ काला वाला भांटा हा 40 रुपये किलो, लाल आलू हे तेला 30 रुपये किलो। तो ये हे हमर बजार के सब्जी मन के रेट। अउ जीजा के तरफ चलथन। तो जीजा तको ज़्यादा कुछ नहीं लाए हे। जीजा, अब एमे आवाज़ आथे, ओतका बेर बनाए हों तेमे नहीं आइस, नहीं आइस। अदरक 30 रुपये पाव। टमाटर, केला, चुचुटिया, भांटा, करेला। हाँ, सब्जी। अब ये दरी संगवारी हो, दीपावली में ना महूं कोचई लाए रहेंव, जीजा तक लाए रहिस हे, तो बहुत सारा बचे हे। हाँ सर, ओतका बेर अच्छा वीडियो बने रहिस, मगर मैं माइक नहीं लगाय रहेंव। जीजा बहुत खुश रहिस हे, तो खिचड़ी खवाबो कहात गाय मन ला। कोहड़ा भी एकर बहुत सारा बचे, मोरो 60-70 किलो मोरो बचे। फिर कौन? नहीं बिके ना, कोहड़ा कोचई बिकबे नहीं करे। ये दे, बचे वाला महूं थोड़ा सा। काय भीड़ नहीं हे तो भूरी अभी संभालही, मैं आवा नहीं घूम के। पूजा तोरो बात पर भी जाऊं। हाँ ले। चल, काही नहीं होही, छांट। धनिया दे दी 10। टमाटर ना। 1 किलो टमाटर, आधा किलो होगी। हाँ छोटी, बता। 1 किलो। हाँ, उही दिल बताथों, 1 किलो आलू 30। 40, 30, 70। 70, 70, 140। 140, अउ हो गे 40, 180। हाँ। 180 अउ 30, 210। 10 तोर कल के। 210 अउ 30 हो गे, 240 हो गे। चल, मैं बताऊँ। 10 के। 40 रुपये किलो, 40। हाँ ले, हाँ ले। 2 किलो आलू, 60। 70, 80, 90। हाँ। अउ 120, 120, 140। के किलो कराऊँ? 1 किलो। टमाटर बस ना? 140 हो गे। हाँ। अदरक का भाव हे? 30, अदरक 30 रुपये पाव। अरे हाँ। हाँ। हाँ ले। चिल्लर तो हे का? 20 किलो। 10 के अदरक दे। 110। हाँ। ये 10 के मिर्चा। 10 के अदरक दे। कोहड़ा 30 रुपये किलो। मिठाई खाओ। का दो पंकज को ना? का खाए? वो का का रे? गोभी 20 रुपये पाव। चाकू भूरी। मैं का जानँव। एक का का? हाँ, बस। 10 के अदरक डाल। हाँ। नोट मोड़ ले, खोल लेकर। आधा किलो। 30। भिंडी 40। 10 रुपये के, 10 रुपये। धनिया मिर्ची वगैरह दे दो, बाकी तो सब तो रहेगा, गोभी वोभी है ना? हाँ। कहीं लेस का होगा? नहीं, वो तो अदरक ले, हाँ। 15 रुपये पाव। ये भी तो एक नंबर है भाई। हाँ। करेला? 15 रुपये पाव करेला। ये रे, घाट ये मन में। झिल्ली म ना? हाँ, झिल्ली म दे दो इसको, और धनिया में। चला, भिंडी आज। भिंडी 40 बेचत हन भैया। हाँ। त अभी संगवारी हो, 5 बज के 40 मिनट हो गे हे अउ बजार लगभग पूरा खतम हो गे, काबर कि ग्राहक मन जो भी सब्जी लेके जाना रहिस, वो चले गे। एक आध दू झन बचे हे, ते मन ह लेवत हे। जेहा ए तरफ हे भीड़ ह, ए तरफ पूरा खाली हो गे हे। अउ हमर का का सब्जी बचे हे ना, तेला बता देथँव। त सब्जी में थोड़ा से बंधा बचे हे, मतलब एक बोरा के हिसाब में थोड़ा ए हवे, अउ गोभी हे थोड़ा 1.5 किलो, अउ लगाबो, 15 वाला 10 रुपया पाव, आधा किलो दो। सेमी हे, अउ बरबट्टी बचे हे भाई, अउ करेला बचे हे ज़्यादा। अउ ये मन तो थोड़ा थोड़ा हे, भांटा आलू मन ह, ये मन थोड़ा हे, थोड़ा हे। करेला अउ बरबट्टी ये दोनों में फंसे हे, अउ बंधा तो सूखा आइटम हे, वो ह बन जाही, बाद में बिक जाही। काकी कहाँ चल दे हे गा? बंधी 40। अउ मैं ना अभी सब्जी बर, एदे मुरई लेके आए हँव। 50 ज्यादा देस कन ना? नहीं भाई, 2 किलो हरे अतके हा। 2 किलो हरे जेला अभी सब कोई आए हे ना, तेकर वजह से ज्यादा कन ले हँव। अउ कोई लोग मतलब भात संग भी खा देथे, तेकर सेती। अउ कद्दू संगवारी हो, बिकही कहिके काटे हे दाऊ हा, मगर बिक गे भाई, अउ अतका बचे हे ना दाऊ। खरीदी रेट में बेचत हन, 27 में लाए हन अउ 30 रुपया में बेचत हन। वो नहीं, कटिंग होके नहीं, ज्यादा जाथे, तेकर मार्जिन के हिसाब से वो लगा? आज के दिन मंगाते नहीं, चल कल लाहूँ। काय धनिया नहीं? आओ, वहाँ के आलू अच्छा लगथे, दे, कल होटल वाला हे ना, तेकर वजह से। कतेक कन? त ठीक हे संगवारी हो, अभी मैं हा नाश्ता करे बर जाहूँ, नाश्ता करके आहूँ। अउ लइका मन भी आज बजार आए रहिस हे। चंदन ह आए रहिस हमर मन पास, अउ बाकी लइका मन ह उही डाहर नाश्ता करिस हे अउ भाग गे। त ठीक हे, आप मन ब्लॉग में बने रहो। अभी मोर आत ले दाऊ ह कुछ सब्जी बेचही, तेकर बाद उठाए के चालू करेंगे। संगवारी हो, अभी 6 बज के 2 मिनट हो हे, पानी भी स्टार्ट हो गे, तो लकर धकर अभी पैक करत हन। सब्जी मन ह बहुत अकन बचे हे भाई, सबके बचे, हमरे नहीं, जीजा के बचे हे, हमर संगवारी के बचे। करेला, बरबट्टी अउ बंधी भाजी ज्यादा। बंधी भाजी 10 से 15 किलो के आसपास बचे हे, करेला ह 7-8 किलो बचे हे अउ बरबट्टी 4 किलो बचे, बाकी सब बिक गे। तो ये हे कि हाँ, 100 रुपये के सेमी बचे, 1 किलो 300 ग्राम हे, लगभग 100 रुपये खरीदी के सेमी हे। 70 रुपये में लाए हन त आप मन जोड़ लो, 1 किलो 300 ग्राम के। त ये हे कि मोर 700 से 800 रुपये के ना समान ह फंसे। त आप मन समझ जाओ, वही कमाई हे। त का हे, कमाई वाला टेंशन नी रहाय संगवारी हो। सब्जी बिकही त पैसा मिलही, अउ कब बिकही? आज नहीं बिकही, कल बिकही, नहीं भूरी। मुरई ले हन, मरार होके मुरई ले हन सब्जी बर, इसने का 2-3 झन कहा दे मर। हाँ। त ठीक हे संगवारी हो, आज के वीडियो आप मन ला, का हे, पानी गिरत ना, पानी गिरत हे, जादा देर नी गोठियावन। हाँ। नहीं, आप मन तहन बादर पानी चालू होवत हे कि नहीं, तेला कमेंट करके बताओ। हमर तहन हो गे, अउ एक हफ्ता लगभग आसपास पानी गिरही कहिके बताथे। तो ठीक हे, वीडियो कैसे लगिस, तेला कमेंट करके बताओ। वीडियो अच्छा लगिस तो वीडियो लाइक करहू, चैनल ला सब्सक्राइब करहू, अउ फिर मिलबो आप मन ला नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए राम राम, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।